Вайн национальный гварди тахана, цхьа бӀаьсте волчу хенахь хьалайолуш йолу буц санна, цхьа ша цхьа чӀогӀа хаза низамехь хьалакхуьуш ю. ТӀаккха цхьа батальон, ши батальон, кхо батальон, дуккха батальонаш, тӀаккха тахана шайн казармаш чохь нахана хӀун ду ца хууш. ТӀаккха цхьа ша-шех кхуьуш, цхьа хаза низамехь хила ма-езза хьалакхуьуш ю. ТӀаккха суна ала лууш дерг хӀун дара, арахьара хеза хабарш, тӀаккха цхьацца дуьйцу эладитанаш, нах дина национальный гварди, цхьа пацанаш ду оцу чохь дерш, церан хӀун арми хир ю, обязательно гоьллех йогӀуш мажош йолуш, тӀингарш шина 10 метр дӀахӀиттина нах ца хилла церан арми хир яц бохуш, цхьацца хабарш ду дуьйцуш. Оцу тӀехь ас цхьа хӀума эр ду шуна. Со хӀу юкъахула лела дукха хан ю, суна кегийнаш а гина, хан кегийнаш а гина, лоханаш а гина, лекханаш а гина, тахана оцу шена стаг коьртехь дерг дуй, оцу дегӀ доккха хиларий, жима хиларий, хан кӀезиг хиларий, цо цхьа а решать еш проблема яц, главное, оцу кӀентан коьртехь дерг дуй, цо ду диш дерг. Оцу адамалла, цуьнан ша тӀенна араваьлла ву, тӀаккха ша стенна дуьхьа лелаш ву, и хӀокху меттехь дерриге а хӀокху, и Ӏамош ду Дала мукъ лахь. ТӀаккха и 17 шо бен ца хиллехь, ас цхьа хӀума ала лаьа суна, и кӀентий внутренний проблемашна, тӀаккха цхьа чисто разборкашна кечбеш бац, цхьацца болчарна метташ санна, тӀаккха нагахь санна цхьа внутренний проблемашна, цхьа разборкашна, нагахь санна нах, хан бен бац аьлла хетахь, со 92-й годехь дуьйна хӀокху юкъахь схьавеана ву, тӀаккха дуккха хӀуманаш гина а ву, тӀаккха дуккха кӀентий тӀаьхьахӀиттина лелла а ву. Для себя суна кӀентий оьшу моьттуш белахь, сан уьш логгех бу ас тахана, хӀокху чохь йолу нохчийн арми, национальный гвардия. Уьш цхьаьллиг сан интересашна использовать бийр болуш бац, чун, так что оцу кӀенташка, оцу аш пацанаш бохучаьрга эрна бӀаьргаш ма къерзабе, и кӀентий чисто вайн будущее, вайн нохчийн арми ю, оцу кӀенташна тӀе дӀадолалуш ду. ТӀаккха тахана шена хьалхаваьлла таг велахь дуй, и кӀентий хьалхаваьлла таг велахь, вайна хӀо тӀамо гайтина, мел баккхийчарел тӀех дуй, шен доьналла а йолуш, баккхийчеран карах ца дерг карах долуш. ТӀаккха хӀуъа шена тӀедиллина-м чекхдоккху, цхьана хӀуманна ойла а ца еш, иштта дика кӀентий бу, тӀаккха царна и цхьа дегабааме хабарш ма дийца. КхоалгӀа, тӀаккха суна хьаста ладуьйгӀуш Ӏаш по телевизору маршо, оцу чохь дуьйцу иштта кхо министр вай, со и кхо министр хилча реза ваций, Хамбиев Мухьаммад министр мегаш ваьлла и хилийта, со ас цхьа хӀуманна кхетон лаьара, хотя и учёный стаг велахь, чуть ли пайхамар санна, шен Дала вазвина хьаваийтина стаг вара, и тӀаккха кхетам яц суна и дуьйцуш верг. Ас цунна ала лууш дерг ду, со министр обороны вац, со командующий национальной гвардии ву. А и национальной гвардия массо а пачхьалкхехь я хилуш йолуш, шен хила йиш йолуш, и къоман эскар ду иза. А Минобороны отдельно хӀума ду и. Оцу юкъахь цуьнан военкоматаш ю, оцу юкъахь цуьнан шен эскар ду, оцу юкъахь цуьнан шен главный штаб ю, ша дерриге а ду. А национальной гвардии и прямой главнокомандующийн, президентан подчинениехь структура ю и. Цундела оцу юкъахь и национальной гвардия йоцурш дуккха а ю и структураш. Обязательно и национальной гвардия сехӀоьттина, оцу тӀехь сох министр вина хабар дийца оьшуш дац, со сайга иза метте оцу министр аьлла сайга аьлчи, соьца хилча кӀенташна хаьаш ду иза. Ас и отказ дина хӀума ду, хӀунда аьлчи, шен ца догӀу хӀума дӀадахьа хала ду, а иццехь хаза и достойный хетта, хаза цуьнан ларам хетта, оцу стагана и дарж дӀакховдийнехь, цхьа совнаха хабарш а ца дуьйцуш, пайда боцчу а ца волуш, оцу стага шен и дарж дӀадахьалур делахь шена дӀадахьа деза, нагахь санна и шена дӀадахьалур дацахь, именно Хамбиев сан подчинение веъчи, и тӀаккха суна оцунах арми а ялур ю, а то Хамбиевна дан делла суна далур дац бохуш и велахь, тӀаккха действительно цунна цхьа а капек мах бац. Я цунна хӀума далур дац, тӀаккха со ца хьехош, кхин ца хьехош, шен далун долу цхьа агӀо хьалаьцна дӀаваха веза и гварди ву. Со оцу хӀуманах со воккха ву, дуьнен тӀехь кхин цӀеллиг цкъа суна цхьа а хӀума ца дичи, со кхин дӀа ваха ца ваьхчи, дуьнен тӀехь уггар сайн лууш болу лаам, сайн цӀеллиг ицци со дӀакхаьчча. Со жима волуш дуьйна суна и эскар, нохчийн ам бохург, и дуккха хӀума хетта ву со, а тахана ас сайн кусок истори юкъа яхьа ас, Дала мукъ лахь, ас аьлчи вай, нохчийн къоман эскар хирг хилар доказать дина. Тахана милла хьавеана дӀахьаьжча, хаза шайн казармаш чохь цӀена, хаза, вовшах дов доцуш, цхьаъ хӀума доцуш, Ӏуьйранна хьалагӀовттуш, суьйранна дӀабуьйш, гӀар аьлла, ахь приказ деллачул тӀаьхьа, цхьа ах даьӀа стаг цхьана казарми чуьра ара а ваьлла, гӀар аьлла, дӀахӀотта кӀентий болуш, вайн никогда в жизни вайн дагадеана хӀума дац, и цхьаммо а хир дац бохуш. Со оцу тӀехь даже уверенно а воцчу, иштта хьадеана хӀума ду иза. А вайна и дан делла, Дела реза хуьлда суна гонаха хиллачу кӀенташа, Абалаев Айдамар, тӀаккха дукха бу-кх уьш иштта суна юххехь хилла кӀентий цӀерш ас хӀинца йохуш, дукха бу уьш, Ӏалам вега хир ву иза. Иштта и кӀентий берриш а тешаме а болуш, тӀаккха цхьа шайн цхьа лаам а болуш, цхьа а тайпана кхин совнаха интересаш а йоцуш, цхьа, вот, хӀара тӀедиллина и чекхдоккхуш, цхьа дика кӀентий а гулбелла, вот оцу кӀенташца иштта тхайша цхьа бер, цхьа а абсолютно кхин интересаш йоцуш, цхьа иштта арми яелла кхунна. А оцунна, ну, алхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам, иштта вайн нохчийн арми ю, кхин цара хӀума дан делла-кх вайна олучу меттана, иштта и цхьа хабарш дуьйцуш, вокруг да около, иштта и бохкуш бу шаьш, лахьара ма бу и мусор гуллийша, кхин дийша, хӀуьнех бина хӀара хилла, шиъ министр вай, кхоъ министр вай бохуш. Ас юха а тӀаккха а боху, национальный гварди главнокомандующий шен подчиненех хир ю, тӀаккха, Дала мукъ лахь, цуьнах арми а хир ю, тӀаккха Миноборонех шайна хеттачу тайпана шайга дӀаелла структури, цара арми еза. Ну, и со цхьа хӀуманах теша, тахана оха санна са а тухуш, тхо санна, хотя уьш чекхбовлахь, царна арми ялур ю.